DXJC, Voice FM. Singanin na kalilintad endu baya-baya tanu langun. You are listening to 99.0 Voice FM. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mga pagali ku, pamakikineg sa kanu niya bitiala tanu, na tantun tanu su niya bitiala tanu sa pantag sa nakauma a niya virus a binedtuan sa coronavirus atawa ka tig nilan COVID-19. Niya ku kalinian sia sa mawal, mga pagali ku, na bitiala a pantag sa kanu kinasuspend sa kanu kadsambayang sa giamat atawa ka kadsambayang sa kanu mga salakaw a waktu a nasisita lun su pidtalu a jamaah. Niya na sabapan nu entu a kinasuspend sa kanu sambayang a giamat, endu su mga kaped pan a mga sambayang, na kagina gilek sa kanu kapebpayapat nu niya a dalu, su niya nin maana na su kapangalat nin. Na entu ba i sabapan nin i su Darul Ifta atawa ka su Darul Fatwa, sia sa kanu inged tanu, a dalpa na Bangsamoro, na nakapaliu sa suspended muna su kapedsambayang sa giamat, sa niya maana na di pedsambayangan, endu maitu bun su mga kaped a waktu, na di pan kadsambayangan sa lu sa masgit. Unan u di ku pan masawal su enten a medyo balaid kanina emotion sa kanu niya a nanggula, na kalinian ku papedsabut sa sabutan tanu mga Bangsamoro i su Darul Ifta sia kanu dalpa tanu a dalpa na Bangsamoro, na silan i aden authority nin. Silan i kaunutan atawa ka makua i kadtalu nin atawa ka mapakikineg su kanilan a mga katigan sa kanu kapaliu sa kanu mga fatawa a aden lakit-lambay nin sa kanu kapagagama tanu, endu aden lakit-lambay nin sa kanu mga kagkapia nu maginged, a su maginged a sekitanu a mga Bangsamoro. Mga pagali ku, su mga nasanganan sa kanu kapebpaliu sa fatwa atawa ka issue sa kanu mga maya ba a ganggula, na pagilayn nilan langun. Su langun nu japjapan atawa ka langun nu pisuk nu katamanan, magidsan i makagkapia atawa ka makabinasa. Kena bu matag maitu, ka aden antu na pagidsa pan silan sa kanu mga tau a aden sabut nin sa kanu mga ganggula. Mana maya ba sa kanu pidtalu ba a niya a coronavirus, na pagidsan nilan su mga doctors of medicine. Pagidsan nilan u ngin ba i taman a sabut nilan sa kanu niya ba a nakauma ba a niya a dalu atawa ka virus a binedtuan sa coronavirus. Niya nilan kapagidsa, niya nilan kapagilay sa kanu langun nu pisuk nu katamanan, na endu makumplitu su buntal nu issue antu. Endu makumplitu sa mapia bun, na kagina su kagkukum nengka sa kanu enggagaisa, na entu ba i sapak nin su kailay nengka sa mailay tanan. Tig nu basa Arab, الحكم على الشيء فرع عن تصوره. Di nengka magaga kukumen i enggagaisa amaika di nengka mailay su langun nu japjapan atawa ka langun nu pisuk nu enggagaisa antu. Su ka bingka makagaga kumukum, na bingka mailay nengka langun. Na niya ba i kapagilay nu Darul Ifta sia sa kanu dalpa tanu, maitu bun su mga salakaw pan a mga pangenggay sa fatwa sa kanu mga dalpa a salakaw kanu dalpa nu Bangsamoro. Na salakaw pan lu, na kapangenggay sa fatwa, atawa ka kapa-issue nilan sa kanu maya ba, na unan na di pan silan pakaenggay, su mga pagali tanu a penggalebek sa kanu Darul Ifta, na pakapila-pila silan pakamiting. Pakapila-pila pagka-meeting. Uway mga pagali ku. Nandu bagidsan nilan su entayn i aden sabut nin, magidsan i sia atawa ka lu, nandu pembatian nilan su mga fatwa nu mga salakaw a dalpa a mga Muslim sa sia sa liu na inged. Mana mga fatwa a sia pakabpun sa Saudi, fatwa sia pakabpun sa Kuwait, sia sa Qatar, nandu sa Yaman, sa Egypt, sa Masr, endu sa Suria, endu sa Iraq, sa Turkia, endu salakaw pan a mga fatwa, na pembatian nilan tanan, ka endu gailay. Na, sabut tanu mga pagali ku, i pidtalu a nia a kabangenggay sa fatwa. Ha? Pat timan, ka ika isa na kabangenggay sa fatwa. Ha? Nandu kapagukum, tig a basa Arab a qada. Nandu pidtalu a harb. Nia pidtalu a harb, kambunua. Ha? Kambunua. Dian ba i jihad sa lalan sa Allahu Ta'ala. Sa magidsan i akal nandu magamit i sinapang. Nandu siyasa, pidtalu a siyasa, politika. Nia ba galebekan na mga kaka tanu, siyasa ba. Uway. Pat timan ba dian, salumanan ku, fatwa, kabangenggay sa fatwa, nandu kapagukum, nandu kapembunua, nandu pidtalu a politika, na nia kadatu san na su akal. Nia kadatu sa kanu namba bagidem ba nan a pat timan na su pidtalu a akal. Nia nin maana na di makagaga lumudep sa kanu nia ba pat timan ba nia i pidtalu a emotion. Sa maya-maya ni ganggula, gapasangan ka ngintu ka ipedtagak su sambayang, atawa ka ngintu ka pebpintuan su masgit upama. Na dala emotion sa nia a penggulan nia ba pat timan ba nia. Ka nia kadatu sa kanu namba na su akal. Ugaid a kena nia maana i pagali na akal. Ugaid a su akal antu a kapedsabut sa kanu mga nusus asy-syar'iyah. Nia nin maana na su mga nakabetad a text atawa ka nakabetad a mga sulat sia sa Qur'an atawa ka kanu hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sabap tu, na su pidtalu a fatwa atawa ka kabagifta, na nia lun pakakontrol na su pidtalu a nas. Nia nin maana na endaw i qala Allah, endu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atawa ka qala al-fuqaha, atawa ka qala al-ulama. Nia ba i pakakontrol. Nia nin maana na nia pakakontrol sa fatwa na endaw i nadtalu sia sa dalem a Qur'an, atawa ka endaw i nadtalu sia kanu hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ustu. Na pedsabutan su entu ba a nas, entu ba kadtalu nu Allahu Ta'ala, atawa ka kadtalu nu Rasulullah, atawa ka kadtalu nu mga fuqaha tanu, pedsabutan nu akal a matidalem i kasabut nin lun. Nandu tidtu-tidtu i kapkasabut nin kanu gatamanan, nandu pedsabutan nin su gatamanan amaika nggulan nin saguna, nia nin maana fatwa kanin saguna, na kasabutan nin ngin i manggula saguna, endu ngin i kandadsangan a manggula sa makatundug, endu pedsabutan nin ngin ba i nakalibet sa kanu namba bagisdaran nin ba nan, namba papembuatan nin ba nan sa kanu pidtalu a fatwa ka endu nin makabetad su entu i nas antu sia sa Qur'an, atawa ka nas antu, katigan antu sia sa Qur'an, atawa ka katigan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa kasasangan a benal i kabetad nin lu kanu issue. Uway, ka aden a nia nin ganggula na su nas atawa ka su ayatan sa Qur'an, su hadith Rasulullah, na ustu, ugaid a guna ibetad sia kanu waqi', guna ibetad sia sa kanu gatamanan nu nanggula, na di pakadsugata. Na nia ba, sia sa fatwa, na papedsugatan nengka inan. Papedsugatan nengka i su nas, na amaika ibetad nengka den, na nasasangan den i kabetad nin. Na kena lu sabala su nas, na sia sabala su pidtalu a issue atawa ka su ganggula. Na, edsalumanan ku mga pagali ku edtalu salkanu i kina-issue nu mufti nu Bangsamoro a si Sheikh Abu Huraira Abdurrahman Udasan, sa nia nin pidtalu, na tig nin sia suspended demun pan su kadsambayang sa Gyamat sa dalem a 3 kapadian sa temporary bu, iganat sa March 19 taman sa ika 10 sa April sa 2020. Uway. Na maitu bun su suspended bun su pidtalu a kadsambayang sa jamaah sa kanu langun nu sambayang a lima timan. Su lima wakatu sia sa kanu mga masgit, nandu sia kanu mga pedsambayangan. Na nia issue sia na suspended bu. Uway, nia nin maana na upama na gagalu bu. Gagalu bu. Dikena niya nin maana manga pagali ku ka niya di pedsabutan, dikena niya nin maana inisapal i kadsambayang sa dili edsambayang. Ka niya bu inisapal na su pidtalu, atawa ka niya bu nabitiala sia na su pidtalu a kasuspended bu. Kagina amengka niya den isapal i kadsambayang sa maya di edsambayang, na dala dalusanan aden kanin. Dala dalusanan a Muslim a mapakay madtalu sa mapeke Muslim ini ka dikena Muslim i edtalu sa dili edsambayang. Uway. Bali niya bu sa bitiala na su pidtalu a kapedsuspend sa kanu kapedsambayang, sa niya nin maana na di lun pedsambayang sa entu i buntal nin a entu a kapagkandalimudanan a entu lu sa ludep a masjid, atawa ka maitu ba sa buntal a entu a kapedsambayang sa kanu Gyamat. Uway. Maitu ba su bitiala ku a entu manga pagali ku, di nu belipatani i su niya a kab-issue sa fatwa, na sia pan gapauli sa pakapila-pila a kabmeeting. Pakaisa, pakadua, pakatelu. Na taman manga pagali ku mailay nu i su kali naka-issue i fatwa ba niya, sa maya suspend den mun pan i kadsambayang sa Gyamat, nandu kadsambayang sa manga jamaah sa pegkadakela, na niya pun ba gay na Kamis ba niya. Sa niya nin maana, na su isa a entu a Gyamat a nakasagad, dikena niya ba a naipus ba niya, sa niya ba a natagu nin na nakadsambayang pun. Na entu na aden den issue, gambibitiala den i suspend su Gyamat, kanu entu ba a nauna entu a Gyamat, sa unan nu niya ba a Gyamat ba niya a da den kadsambayangi sa nalimud bun su taw sa ludep a masjid. Uway. Niya lun kinanggula su nauna a entu, sa niya nin maana na nakadsambayang pun sa Gyamat, na kagina da pun masigulu. Da pun upama mata'kid, da pun ma-sure i niya ba a virus a niya na nakapayapat den sia sa kanu dalpa tanu a sakup na BARMM. Ka niya bu sa gagadtalu na maya pakagilek. Uged da pun nailay sa upama na aden den a nasugat nin. Uway. Uged, na guna su aden den ba nasugat. Aden den natawan sa maya, dikena matag nasugat. Ka minatay sa sia natabu sa manga dalpa niya a pagubay tanu, na taman sa nadtalu i niya nin nakapatay na niya ba a pidtalu ba niya a virus, na entu pan ba nakapaliu, naka-issue sa fatwa, sa niya ba a Gyamat ba niya, i kinadtalu sa maya suspend den mun pan su kadsambayang sa Gyamat, nandu su kadsambayang sa jamaah, kagina nasabutan den i su niya ba a kapapayapat nu niya ba a dalu ba niya a coronavirus, na entu ba i gadsabapan nin atawa ka ped sa kanu sabap a kabangalat nin na kapendilimudan, sa niya midsaksi sa kanu niya na su manga doctors of medicine a manga Muslim a kangasaligan i bitiala nin sia sa kanu dalpa tanu. Na, kena matag maitu manga pagali ku. Ka niya a kina-issue sa fatwa a niya na naayunan. Ikaisa a minayun na su Hay'atu Ulama'il Muslimina bil Filibbin. Niya nin maana na su manga ulama tanu sia sa Pilipinas. Ulama nu manga Muslim sia sa Pilipinas. Niya ba a hay'a na gatusan i manga ulama nin. Magidsan i manga mama nandu manga babay, sia sa kanu lupa tanu, a lupa na Bangsamoro, endu aden pan manga member sia, a sia sa liu na Bangsamoro. Niya nin maana lu sa dalpa na manga Arab atawa ka lu sa dalpa sa abroad. Na, kadakelan mun ba kanilan, kadakelan sa manga taw na Hay'atu Ulama'il Muslimin, na manga naka-graduate sa liu na inged. Niya nin maana na aden manga ilmu nin, aden manga sabut nin. Na, niya idsa manga pagali ku sia, enduken basi ka ini-suspend i kapedsambayang a nan. Uway. Na, niya nin sawal, na niya ba i pedtalun ku a niya sabutan. Sabutan manga pagali ku kagina niya sabap a kina-suspend sa kanu nan, na kagina gailay a sabap nin su nan a penggulan a kapedsambayang sa pegkadakela, pamakapagubay, na gadsabapan a kapegkapayapat nu dalu a niya atawa ka niya ba a sakit ba niya a coronavirus atawa ka COVID-19, sabap sa lu ba pakambuat sa kanu kapendidilimudan a entu atawa ka kapegkadakela a entu. Na niya, na na-sure i niya, tigu basa. Endu makasambay ta. Niya nin maana na magatus ka pursintu na ganggula mamba, sa niya lun midsaksi na su manga Muslim a manga doctors tanu a kangasaligan sa kadunya. Uway. Taman sa dikena bu matag silan a manga Muslim a manga taman a manga doctors of medicine, ka apia su manga doktor a manga kapil, na mamba bun ba i kadtalu nilan. Niya nin maana nakamu silan edsaksi sa kaped i nan a gadsabapan nu kapayapat nu niya ba a coronavirus, amengka gaaden i kapelimud-limud nandu kapegkadakela. Aden i ba nanggula siya sa dalpa a Malaysia. Siya sa Malaysia, parihalan nu Allahu Ta'ala i dalpa a Malaysia endu parihalan nu Allahu Ta'ala su manga dalpa na manga Muslim, na kanu gay na Akad, sa niya nin natabu na March 15, 2020, na nakalista nilan i kinagkadakel u nasugat na niya ba virus corona ba niya, sa nakauma sa 190. 190 i bagu a nasugat sa kanu niya ba a gay, gay na Akad ba niya, a March 15. Na migkapulu i kadakel a nasugat sa lekanilan sa nakaapas 428. Taman sa niya den nadtalu nu Ministry of Health lu sa kanilan, na tig in siya kadakelan sa kanu niya ba nanggula ba niya a kinasugat a 190 sa kanu niya ba gay na Akad ba niya, na niya nin napagugan atawa ka siya i nan nakaludsu na sabapan sa kanu kinandidilimudan sa niya nin unga i entu kinandidilimudan atawa ka niya nin sabapan na siya sa kanu agama. Niya nin maana manga meeting a siya sa pantag sa kanu agama tanu. Na nakaamung lu ba i manga niya ba nasugat ba niya a nauna kabuni kinandidilimudan antu sa Brunei nandu Singapore, na sabap lu, na entu ba i kinailay sa aden nasugat a bagu, atawa ka migkadakel a nasugat u niya ba coronavirus ba niya, sabap sa entu ba kinandidilimudan antu. Niya ba a tudtulan na siya nakabetad sa Associated Press. Namba i nadtalu nilan. Niya nin maana, manga pagali ku, na kapandidilimudan a niya na sabapan a kapagaalat nandu kapagasugat u taw sa kanu niya ba coronavirus ba niya. Na aden antu a edtalu, ka niya ba i gangakineg ta nandu pakauma sa lekita nandu gangabatya ta, sa tig ilan siya, na entu na maya: amayngka i-suspended naw i kapedsambayang anan sa Giamat nandu jamaa sa kanu manga masgit, sabap sa coronavirus, na niya nin nanggula maitu, na makamana-mana niya den inyuna i kapajeb sa kanu ginawa kumin sa kanu kapajeb kanu agama. Mana mamba i ganggula nin kagina tig in, di kaw pedsambayang ka ipagagilek u su ginawa naw, na gatagak u su agama naw. Inunta na niya dait a parihalan na su agama, entu pan ka parihalan su ginawa. Na niya nin sawal, manga pagali ku, na ustu i kaped sa kanu pinarihalan nu agama Islam, su agama tanu agama Islam, na su lima timan a tig u basa Arab ad-daruriyat al-khams. Uway. Lima timan a dait a benal a pabarihalan, na niya ba entu lima timan na ikaisa, sa maya ba i kinadtundug in, na su kaparihala kanu agama. Ikadua, na kaparihala sa kanu ginawa. Ikatelu, na kaparihala sa kanu akal. Ikapat, na su kaparihala kanu maratabat u taw, su kayayan nin. Ikalima, na su kaparihala kanu tamuk. Mamba i kinadtundug-tundug in. Na niya bu punto siya, na uway, midtundug i niya nauna na su kaparihala kanu agama, entu pan ka kaparihala sa kanu ginawa. Uway. Na sekitanu, manga pagali ku, sa kanu kinatagak sa kanu Giamat a niya nandu manga jamaa, kapedsambayang sa jamaa sa lulu pa masgit, na dekena niya maana i niya inyuna siya na su ginawa kumin sa kanu agama. Dekena niya maana i nakauna marihala su ginawa kumin sa kanu agama. Kagina dekena tanu niya pidtalu, dekena niya kina-issue nu Darul Ifta i tig in siya da kanu den pedsambayang atawa ka iniharam ami den i kadsambayang sa dili mapakay edsambayang, sabap sa kanu niya ba coronavirus ba niya. Niya ba pidtalu na suspended su kadsambayang, kagina kapedsambayang tanu sa Giamat nandu jamaa na pakanasisita sa kapandidilimudan. Na kapandidilimudan ba antu, na entu ba i sabapan nin i kapambuat nu niya ba dalu ba niya atawa ka niya ba coronavirus ba niya. Na sabap lu, na isapal i kapandidilimudan antu ag kapaluri sa kanu kapedsambayang antu. Na niya nin manggula, na edsambayang demun sa ludep sa kanu walay nu uman i isa. Maitu ba sa maitu bun tari, manga pagali ku. Na niya den kadsambayangan na Duhur bu sa dalem Giamat in. Na maitu bun upama siya kanu manga waktu, na di den edsambayang sa garaklapan nu sa lulu pa masgit. Na niya bu initagak na su kapandidilimudan antu sa kanu kapedsambayang. Dekena niya initagak su sambayang. Ka niya bu initagak na su kapandidilimudan antu sa kapedsambayang antu. Na su jamaa, kapandidilimudan sa kanu kapedsambayang antu, na ped i entu sa kanu manga wajibatus salah, sa kadtalu na manga fuqaha tanu su kaped sa kanilan. Ugaid na su nan a iniwajib na gaawa atawa ka di pan ganggula, amayngka su taw na pandalu, atawa ka su taw na belalakaw, atawa ka aden ipagagilek in sa kanu ginawa nin, nandu aden ipagagilek in sa kanu tamuk in. Na ped sa kanu kapagagilek sa kanu ginawa, na namaya ba, amaingka kagilekan ka sa masugat ka, kaalatan ka nu pidtalu a coronavirus. Na niya pan mapiya, manga pagali ku, na su enten a nasapalan, enten a di paka-attend sa kanu kadsambayang sa Giamat endu jamaah sa masgit, sabap sa kanu gilek nin sa kanu ginawa nin sa kaalatan nu entu ba dalu ba antu, na niya ba sa gatamanan tanu ba niya, ipagagilek ta i coronavirus, namba taw ba anan a da makadsambayang sa namba i sabapan nin, na su balas u kapedsambayang nin sa ludep mun sa walay nin, na gakuwa nin bun su balas antu a mana bun sekanin midsambayang sa jamaah, atawa ka mana bun midsambayang sa Jumaah, amaingka entu ba i alat nin, entu ba i di ka nin gaula-ula na kapedsambayang sa jamaah lu sa masgit. Ka su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na niya nin pidtalu sa kanu hadith nin sa Sahihul Bukhari, na tig nin siya, "Idha maridal abdu aw safara, kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu sahihan muqima." Amaingka su isa a ulipen na dimalu atawa ka limalakaw, na su balas a gakuwa nin sa kanu timpu ba antu a pendalu sekanin atawa ka belalakaw sekanin, na gakuwa nin bun sa mana bun niya nin kapenggalebek atawa ka mana bun su paganay antu a penggula sekanin, penggulan nin entu ba sa da pendalu nin atawa ka kena sekanin belalakaw. Na niya nin maana, manga pagali ku, na matag ka pedsambayang lu sa walay nengka sa jamaah, upama na isa nengka bu, atawa ka kaped nengka su pamilya, atawa ka da den su Giamat ka Duhur bu, na mana nengka bun gakuwa su namba balas ba anan sabap sa kanu namba pakaungen anan sa leka, di kapedsambayang lu sa masgit, atawa ka su di kapedsambayang sa pegkadakel sa jamaah. Na aden pan pagidsa, atawa ka aden pan pebpilosopi sa tig nin siya, amaingka mamba, niya pembitiyalan i kapenggilek anan, na makamana-mana maitu niya nengka den inikagilek i coronavirus, ka initagak den i Giamat, endu initagak den i kapedsambayang sa jamaah pegkadakel. Na niya den nakauna i gilek sa kanu coronavirus kumin sa kanu Allahu Ta'ala. Ka di den sa maitu pakadsambayang, tig nin, sa Giamat, endu di den pakadsambayang sa kanu jamaah. Na makamana-mana nakalepeng su gilek, atawa niya den nauna su gilek sa corona kumin sa kanu gilek ku Allahu Ta'ala. Na manga pagali ku, mana kadtalu na tig u basa da man benal tapak nin, atawa ka di a benal pakatidtu. Kagina amaingka mamba i kadtalu, na niya nin maana, na niya nin upama na pakatutulu maitu, na amaingka su taw na itagak nin su Giamat, sa di pedsambayang sa Giamat endu di pedsambayang sa jamaah sabap sa belalakaw sekanin, na niya nin pakatutulu i maitu ba kadtalu, ipagagilek su coronavirus, na mana bun maitu, niya nengka den nakauna i kinapagitung nengka sa kanu lalakaw nengka kumin sa kanu kapedsambayang nengka sa Giamat endu jamaah. Na maitu bun su pedsakit a di edsambayang sa Giamat sa lu sa masgit, ka siya bu edsambayang sa Duhur, atawa ka di pan sekanin makadsambayang sa jamaah, ka isa nin bu i kadsambayang nin, na maitu bun ba. Niya nin maana na ipagagilek nin su dalu nin kumin sa kanu kapedsambayang nin antu sa pegkadakel. Na maitu bun su babay a gahaid, atawa ka bagu nimbata, na makamana-mana niya nin nakauna su ginawa nin kumin sa kanu maitu ba i kapedsambayang antu sa pegkadakel. Na nan, manga pagali ku, di kapakayan a bitiyala i nan. Ka sekitanu, manga pagali ku, na dikena nin niya maana i nagilekan tanu sa coronavirus, sa initagak den su Giamat endu initagak den su pidtalu a kapedsambayang sa jamaah. Ugaid na niya inenggay sa lekitanu sa namba, sa niya nin maana tig u basa Arab a rukhsa, niya nin maana permission, sa di ka pan makadsambayang sa Giamat endu jamaah, sabap sa kanu gilek sa kanu kabelapat u namba dalu ba anan a coronavirus. Na dikena entu niya nin maana na niya nengka den nakauna i kinagilek nengka sa kanu entu i, ugaid na su agama Islam inenggay sa leka sa pidtalu a rukhsa, na mana permission sa di ka pan edsambayang. Na tembu mailay nengka si Imam As-Suyuti, ha, sa kanu kitab nin Al-Ashbah wan Naza'ir, na linabit nin, tig nin, su manga sabapan a mapakay a itagak pan su pidtalu a jamaah, na linabit nin i 40 a sabapan. Ped sa kanu linabit nin, na ikaisa, tig nin, na subla ulan, maleges a ulan. Endu upama na gais su dalepa. Endu mabanda a sambel, ikatelu. Endu subla a upama na libubuk, atawa ka tig a basa putik, subla i kalumek i katu lupa, na maitu bun, sabap entu ba. Endu ikalima na linug, endu ikanem na aden manga duti, endu subla a mayaw, endu subla a matenggaw sa magabi atawa apiya mapita man, endu subla a kalibuteng, endu dalu, endu gilek nengka sa kanu ginawa nengka, atawa ka gilek nengka sa kanu tamuk nengka sa kagedta. Na siya ba nalusud, manga pagali ku, i di a niya kapedsambayang atawa ka suspended pan su kapedsambayang sa jamaah, na niya ba gilek ta sa kanu ginawa ta sa mabinasa ta, sa niya nin maana, na amaingka lemu ka, na kaalatan ka nu niya ba coronavirus ba niya, atawa ka aden antu na mabinasa su tamuk nengka amaingka lemu ka sa kanu kadsambayang antu sa jamaah. Na niya ba, na madakel pan linabit nin a kaped, ugaid na niya puntu siya, na niya ba ped sa kanu linabit nin, amaingka kagilekan ka sa kanu ginawa nengka, endu kagilekan ka sa madadag atawa ka aden manggula nu tamuk nengka. Uway. Na sabap lu, lagu na niya ba, na igu basa a adar. Uway, matalima i niya ba a sabapan a di pan makasambayang su taw sa jamaa, nandu di pan sekanin makasambayang sa kanu pidtalu a Jamat. Na dikena niya maana manga pagali ku initagak den su Jamat atawa ka su jamaa, sabap sa nagilekan tanu, kuminsa masla i kinagilek tanu sa kanu niya ba manga rukhas ba niya, niya ba manga nalabit tanu ba niya, initagak den su Jamat, endu su kabpedsambayang sa jamaa, kagina nagilekan tanu den sa muna den sa kanu gilek tanu ku Allahu Ta'ala. Niya maana na kena, ugaid'a su agama Islam mismu i minenggay sa lekitanu sa kalemuan tanu sa katagak pan sa kanu Jamat, endu kasambayang sa jamaa, sa maya ba i katamanan nin. Na niya ba i kasabenalan nin su kadtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem Quran, sa tig'in siya, "Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj." Dala baluyan nu Allahu Ta'ala sa lekanu i kalegenan kanu kapagagama nu. Pidtalu nin pan sa timan a ayatan, tig'in siya, "Yuridullahu bikumul yusra, wa la yuridu bikumul usra." Niya kalingan nu Allahu Ta'ala na kalemuan kanu. Di nin kalingan i kalegenan kanu. Pidtalu nin pan, tig'in siya, "Yuridullahu an yukhaffifa ankum." Tu ba i kalingan nu Allahu Ta'ala na pakalemuan kanu nin. Na, kinadtalu pan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kanu hadith Abi Hurairah, na tig'in siya, "Inna hadad dina yusrun, wa lan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabah." Niya ba agama ba niya agama Islam, na malemu i niya. Na dala entain a sumbaken nin su niya ba agama ba niya sa niya maana endagelegen sekanin, niya tabiya na tayobon sekanin. Niya menem di nin magaga. Uway. Na entu ba, di tanu endagelegen manga pagali ku. Sabap si manga pagali ku, na niya ku usiatan, nandu niya ku ibenggay a indawan, sa kanu entain a upama na mana pembalawag, mana di nin katalima su fatwa nu Darul Ifta, siya sa kanu lupa tanu a Bangsamoro, na inunta su entu a fatwa na sinuportan nu Hay'atu Ulama'il Muslimin, siya sa Pilipinas, nandu sinuportan pan nu hukuma nu Bangsamoro, niya nin maana su Bangsamoro government, na sinuportan pan nu manga doctors medicine, doctors of medicine, su manga doktor, sinuportan nilan, a silan ba i egkailay, nandu silan i masla i kataw nin sa kanu niya ba egkanggula ba niya a dalu i niya, na nakapagayun pan su niya ba a fatwa sa kanu manga fatwa nu kadakelan kanu manga ulama, siya sa dalpa na Arab, endu dalpa a manga Muslim. Mana siya sa Saudi, lu sa Saudi, nandu lu sa Kuwait, nandu lu sa Qatar, nandu lu sa Yaman, lu sa Masr, lu sa Suria, lu sa Iraq, lu sa Turkia, salakaw pan a manga dalpa a madakel. Magidsan i dalpa na Arab, nandu dalpa a ka-Islami. Na langun nu entu ba, na nakapagayun i kanilan a kailay, sa niya nin maana na su ka-suspended sa kanu kasambayang sa Jamat, nandu su pidtalu a kasambayang sa jamaa. Na niya ku madtalu sa kanu entain i di pakaayun sa kanu maya ba, na edtawbat sa Allahu Ta'ala nandu balingan ku Allahu Ta'ala. Kagina namba di kapagayun sa kanu maya ba, inunta nupakat su manga ulama tanu, na makagilek. Makagilek i maya ba sa aden antu masakup kanu ayatan a kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratun Nisa, a aya a 115, niya nin pidtalu, na tig'in siya, ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Niya nin maana i niya, na entain i semulang ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa kanu uliyan nu kinapayag nu bantang sa kanu kasangulan nin. Uliyan nu kinapayag u bantang. Na, niya nin unutan na su lalan a dikena lalan nu manga mu'min. Nandu dikena pagukit a nu manga mu'min. Nandu su nabetalan nilan a bantang. Na, ini pakiran ku tig u Allahu Ta'ala, itagak ku tig u Allahu Ta'ala entu ba a taw, lu kanu entu ba a galinyan nin mantu, a lubas kanin mukit, niya nin maana na sumulang sekanin. Na di ku den tig u Allahu Ta'ala tawpikan sa mapia. Sia sa Tafsirul Muyassar. Na, niya pan mauli, niya ba i mapasan niya, na paludepen ku tig u Allahu Ta'ala sa nar jahannam, kanarakan. Madsumak'in su kalayu nu niya ba. Na, endun den a kawag a katamanan i maya ba. Uway. Na niya ba i makagilek manga pagali ku. Na niya punto siya na kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa tig'in siya, ويتبع غير سبيل المؤمنين. Niya nin unutan na su salakaw a lalan nu manga mu'min. Niya nin maana, lu sa bara, sumulang. Niya nin unutan na su kiyug a ginawa nin. Niya nin unutan na su emosyon nin. Niya nin unutan na su kapilosopi nin. Sa maitu bedtarun, tig nin siya, niya ran pakauna pakagirek i virus niya kumin sa kanu Allahu Ta'ala. Na apiya ndaw i tu na matay bu. Na entu ba na makagirek kagina pedsulangen nengka su lalan a salakaw kanu inukitan nu manga mu'min, inunta na timbang na magayun su kinailay nu manga ulama sa sakadunya. Uway. Na entu ba na niya nin bagunutan na kiyug a ginawa nin. Niya nin bagunutan na su rekanin a emotion. Na entu ba i mawag antu a katamanan, na mawag sa langun a katamanan entu ba, ka kinapagikug a ayatan antu sa tig nin siya, نوله ما تولى ونصله جهنم. Lu ku man, tig u Allahu Ta'ala, sekanin tagaken sa garin niya nin ba antu, na di din katawpikan sa mapia, na niya pan mauli na kaludep sa naraka, wal iyadhu billah. Niya mauli manga pagari ku, na niya ba a ayatan na niya nadtalu ni Muzani, silan sa kani Ar-Rabi', a manga estudiante ni Imam Shafi'i, na aden isa gay, tig nin, na lu kami kani Shafi'i. Na nakauma i isa a mama. Sa niya nin pidtalu, tig nin siya, idsa ka amayka pegkiyug ka bagidsa. Na niya tig u mama san na tig nin siya, pegkiyug aku bagidsa. Na tig i Imam Shafi'i, uway, idsa ka, tig nin. Na tig nin, ngin ba i tindeg sa kanu agama nu Allahu Ta'ala? Na niya ini-answer ni Imam Shafi'i na tig nin siya, su kitab u Allahu Ta'ala. Na entu pan ka tig nin siya, ngin i makatundug? Tig nin, entu pan ka su sunnah u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na entu pan, tig nin, ka ngin? Na tig nin, su naupakatan u manga maginged, a lu ba su manga ulama, a lu ba su manga migkakataw. Na niya inidsa nu mama na tig nin siya, ndaw nengka kinandut i namba a kinadtalu nengka sa naupakatan u maginged, su manga migkakataw, su manga ulama sa kanu kitab u Allahu Ta'ala? Ndaw nengka, tig nin, kinua? Na inilay ni Shafi'i rahimahullah, upama na inilay nin atawa ka nakabatumang sa nakasakauras. Na niya pidtalu nu minidsa niya na tig nin siya, enggan ku seka sa dalem a telu gay, ka anu nengka kapagistadian. Na tig i Muzani a estudiante ni Imam Shafi'i, siran kani Rabi', nailay nami, tig nin, i nasalinan a beneng. Midsalin su beneng ni Imam Shafi'i. Midsalin i kolor, mana upama na aden antu mana girekan atawa ka mana migakapansi. Na maitu den ba, ginemanat su mama ka inenggan nin sa, tig u basa, enggan ku seka, tig nin, sa dalem a telu gay. Uway. Na dalem u entu ba, tig i Muzani siran sa kani Ar-Rabi', na dala makaliu si Imam Shafi'i sa dalem u entu ba a telu gay ba antu. Na taman sa isa gay, su ikatelu nin gay, na entu pan a nakaliu, sa kanu ikatelu nin gay. Na da man mu matana-tana, na nakauma su entu i minidsa antu. Na sinemalam, assalamu alaikum. Na minayan. Na tig nin siya, na ngin i betar in su naisita ku sa leka? Niya nin maana, ndaw nengka, tig nin, natun i pidtalu a niya su naupakatan u manga imam nu manga Muslim? Na tig i Imam Shafi'i rahmatullahi alaih, uway, tig nin, naam. Entu pan ka binatya nin, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله عز وجل: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Na entu ba i maana nin, entain i semulang sa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kanu ulian u kinapayag den u bantang. Na niya ran ukitan na su salakaw a lalan a dikena entu su lalan u manga mu'min. Na dikena entu su naupakatan nilan a bantang. Na tig u Allahu Ta'ala, itagak ku ru entu ba, atawa santu ba kiyug a ginawa nin ba antu, atawa ka entu ba pebpawangan nin ba antu, na di rin katawpikan sa mapia, na niya pan mauri na makaludep sa naraka, wal iyadhu billah, a kapasangan ka niya nin magedam na su kayaw nin. Na entu ba, tig i Imam Shafi'i, entu ba. Na niya siya puntu na tig nin siya, di nin kaludepan su naraka antu amayka upama na niya nin unutan na su lalan u manga mu'min. Ugaid makaludep lu ba amayka niya nin unutan na su salakaw kanu lalan u manga mu'min antu. Na entu ba i sabap in antu i paradu atawa ka wagib i kaunut sa kanu ndaw i naupakatan nu manga imam atawa ka su manga kaunutan siya kanu umma, maginged a Muslim. Na niya pidtalu nu mama na tig nin, ustu ka. Uway, na entu pan ka minawa. Na niya ba manga pagari ku i nadtalu ni Imam Shafi'i sa kanu niya ba a ayatan ba niya. Niya pan inilun sa ni Imam Shafi'i sa kanu niya ba na tig nin siya, katawan, tig nin, binatya ku, tig nin, i Qur'an sa dalem a, upama na sakamalamag endu sakamagabi sa nakatelu. Nakatelu nabatya sa dalem niya ba. Taman tig'in sa, natun ku niya ba ayatan ba niya, niya ba kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa, ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Nakatelu gay na binatya ku, tig i Imam Shafi'i, taman sa natun ku niya ba. Na entu ba mga pagali ku i puntu sa kanu niya ayatan, na amengka sulangen nengka su naupakatan nu mga mu'min, naupakatan nu mga umma, sa entu ba naisa i suara nilan lu ba, na niya ba makagilek mga pagali ku, na kinapapagiku kina sa ayatan, sa tig'in sia, نوله ما تولى. Ukur ma tig u Allahu Ta'ala padarin sekanin, ونصله جهنم. Na katapangan nin pan i pidalawa ka naraka, والعياذ بالله. Na kagina ka maitu mga pagali ku, na entu ba i wasiyatan ku, na munut tanu sa kanu endaw a naupakatan nu maginged. Kagina dalaman makagkapia. Da kanu mangandam ka mga ulama niya, nandu mga ustadz tanu, nandu mga niya sa Darul Ifta, na bagu silan bangenggay atawa ka bag-isyu sa fatwa, na niya nu kalangi, na mana nin upaman sa ginawa nilan na bagilayn nilan i naraka enggu surga. Na amengka makatidtu su fatwa nilan, alhamdulillah, lu sa kasulgan. Ugaid amengka makasibay, na tininggas ka naraka i kabawangan nilan. Na tu ma pasang mga pagali ku, na dikena damang ias i niya. Dikena upama na ipe ngias bu i kabenggay sa fatwa ka mauget a gay na bagilayn bu. Na tungu niya ba kadtademanan ku dalu sa kanu mga pagali ku, nauli gid i kina-isyu sa fatwa kagina nauget a gay pinagistadian bu. Uway, timbang nakalabi sakapadian. Na aden entu may di tanu pan mag-isyu. Kagina ilen tanu pan i ganggula. Kagina da pun masiyur. Da pun matalanged i aden nasugat a nan a dalu coronavirus ba nan, na matag aden, na da bun nadalu i upama na binatay den san na naile tanu sia sa dalepa tanu. Ugaid sa dalepa a kaped, na madakel i pakadalu, na madakel i gaile tanu a balita, enggu gaile sia sa mga news. Na ugaid guna su nasiguru sa nadalu den i kaped kanu mga midsaksi a duktur sia sa kanu inged tanu, na entu pan ba mga pagali ku nakabukawa sa fatwa sa maya, entu pan ba madtalu ta i di den mapakay a makadsisimbul pan, na entu ba kapedsisimbul antu, na gapaluli i entu sa kanu kapendilimudan, sa kapedsambayang sa Giamat, nandu kapedsambayang sa pagarakla. Uway. Na sabap mga pagali ku na niya ba tanu linaw, ka niya den temu i makaunut ka. Niya den temu i makaamung ka sa kanu endaw-endaw a naupakatan nu mga umma, maginged a Muslim sia sa kanu dalepa tanu. Mga pagali ku malumandu, ugaid ampun bu, kagina lininawagan tanu sa mapia su niya isyu, ka endu mapia i kalinawag sa kanu entayn a aden antu a bagalang-alang pan i kapegkasabut'in. Insha Allah mga pagali ku basi aden mga temundug a gay, a mamitiala tanu su ngin ba i idtanggulan sa kanu maya ba, a aden nakauma salkitanu sa niya ni maana niya ba dalu ba niya a coronavirus. Na sia aku bu taman muna mga pagali ku, sa mga tawag ku salkanu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Voice FM. Voice FM. The new voice of Cotabato. Luntingan matidtu enggu di pembantangan.